E ixpun wa', chawila' pe. Wa jun ixpun lik kek'iyarik, jinta yab'il keb'uchapo. Ta kawilo ma ri uchajixik, we kachajij, jewa' ka'an che kesax lo uxik', ma jewa' pacha' u'anom kewololik keb'ek, y kikichap b'i la kib'e, kikitzukuj taq ya'. E ra'i kesax la kixik'. Sa' la ka'an che wa jun itzel chikop, jewa' ka'an che kak'am ruxik', y kaya' jewa' che, y e ra'i kesax che. Ka'an ta k'ax che xa kil chi utz, ¿eh? Su'chak ka'an che, para que na kepanamaj tub'i, ma wa xpanamajik, kek'un ta chik, na kakaj taj, kesax ri kixik'. Pero e ra'i ka'an chike para que utz e k'o wara na keb'ek taj. Xawilo sa' le ka'an che. Wa ixpun puro e qus pa k'aj, e qus pa katamal, lik e chomach ri kewololik, chawila' pe jewa' keb'ek. Keb'ek, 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 ¿eh? Kewololik, ¿eh? Jela'. Xawilo. Ruk' ri rejik kak'ala' ruk' ri rachb'il xeb'ek. Ay, kaqak'am lo la hora ti'tab' qanom. Qamachilo kemaqe'oj, ma kaqa'an la chak. Jalik kecho. Uchajixik ri ixpun, sa' u'anik uk'iyisaxik. Kawilo ri ixpun, we ya nim chik ku'an usok, ri usok ku'an usok wara. Y rike kakimich' ruwa kik'u'x, ronojel kismal kikiya' wara. Tek'uri' kikikoj la saqmolob'. Chiri' kiki'an wi t'uq, 40 días kiki'an wi. 40. Jela' kiki'an che ronojel uwa kik'u'x, kikesaj che, kikiya' wara. O su'chak kiki'an che, ma jela' k'atan ri kimol y utz kepoq'otaj ko ixpun. E xawil ri' che ruchajixik rurilik ri ixpun. Kakesaj ronojel rutur k'o chwa kik'u'x, jey k'o chikij tur e la lik b'u'y. Rike na keb'uchap ta yab'il, xa jun yab'il k'olik kuya la kiqul chikij, jay kekamik, na lik ta kuya'o, ruma ri' kaqachapab'ej.